William Ham. Nyns eus manylyon tochya studh bewnans William Ham. Byttegyns, ni a wor dell wrug ev kemeres y rann y'n sordyans dre reson menek yn Tudor Cornwall gans A. L. Rowse, folen 120, gans trosnoten ynwedh yn Rolyow an Senedh, niver 6, 544. Yma an bluw Stokken Klimslan settys yn nans Dowr Tamer, hag yma hi kerghynnys gans Dowr Ini a-barth kledh. A vri yw bos yn 1437 pons flamm nowydh byldys dres Dowr Tamer, henwys Pons an Margh, an pyth a yllir tus Stokken Klimslan drehedhes war droos a-berth yn our. Dre lycklod, an pons a ros gallos dhe William Ham ha yeman hardh aral dhyworth Stokken Klimslan, henwys John Allen, dhe gemenessa gans aga heskowetha, kepar ha John Toll, yeman trigys yn Lamerton, est an dowr. Messajys vyth kemerys dhyworth an est a via, heb mar, ynkressys yn aga krefter, kyns bos danvenys dhe'n west yn Kernow. Rag henna, yth esa le dorydhek ow kemeres, dre lycklod, tyller pur spesyal rag lesa diskontent gans an studh taklow hag a wrug dinythi prederow, tybyans ha sordyans. Kyn nag esa kovskrifow synsys rag pluw Stokken Klimslan dhyworth 1456 bys 1536, y hyllir supposya war a via, dre lycklod, William Ham a-dro dhe vraster nerth an Myghtern. Aswonys yw an Pryns Du dhe vysytya an Ducheth hag a wrug kemeres rann didro yn y negys. Yn despit godhvos chons an sewyansow, ervirys o ev kemeres y rann y'n sordyans. Der gemeres rann y'n sordyans yth esa William Ham ow korra yn peryl y studh avel yeman. Der an termyn kresosek helergh, yeman a veu person gans franklynses rag rann bras lowr a dir, 100 erow ha moy martesen. Nyns yw kler fatel wrug William Ham kemeres y studh, ha mar pe res tir dh'y hendasow, a bewas y'n kynsa le dhe'n gurun. Tochya y hanow, yth esa ev ow tegi hanow kemmyn lowr yn mysk tiogyon yn Kernow Est, spesli a-dro dhe Stokken Klimslan, ha Lannsant, ha Sen Kler, ha Gwydhek. Den William Ham a veu kovskrifys yn akontys Kernow an Menyster yn 1297, a wrug piwi pyth ogas ha manerji Havod, der an regnyans Edward Kynsa. Henn yw 13ves kansbledhen helergh ha 14ves kansbledhen. Ny wodhyen ni dydh a'y genesik, na a veu ev ledhys yn Batel Blackheath. Yma kovskrif istorek ow leverel byttegyns dell wrug Henry Seythves ladha Lord Audley ha Flamank hag An Gov, hag a wrug pardona der warnyans brassa rann an dus kelmys y'n sordyans.